بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай и ахчан тӀехь, дехни тӀехь паччахьаш муха хила дуьйцуш дара вай. Ткъа нахана муха дӀасадекъа деза, мила ву чӀогӀа хьакъ долуш, тӀаккха керстаган догӀу, ца догӀу, иза дийцар вай. ТӀаккха тӀаьххьара дӀадерзош Ибн Таймияса, ира вай ослунгахь вай яра хьадолийна долу къамел, оцу дехнашах долуш долу и къамел, иза хьаэцар, иза дӀадалар дийцина вай, иза дӀадерзош. Тахана дӀадерзор ду цо и къамел. Цо тӀаьххьара итог подводить деш олу цо, паччахьаш муха хуьлу, маса тайпана хуьлу нах, категории людей, маса тайпана хуьлу дуьйцуча цо хьахдо, и тӀаккха и наха кхаа декъа бекъалуш бу шуна оцу паччахьалла леладар тӀехь, то есть и политика лелаяр тӀехь кхаа декъа бекъалуш бу шуна олу цо. И хьалхара дакъа, и хьалхара йолу группа, уьш муьлш бу аьлча, и шайн паччахьалла кара деача, и шайн дуьне кара деача, иза нахана тӀехь вазвисица а дой, оха дуьнен тӀехь фасад яржоша, боьхал яржоша, шайн чохь йолуш йолу куралла и тӀеяккха гӀертача, иза гучуяккха гӀертача, ша санна вего а вац, дӀагойта гӀертача, эхартан цхьанна хӀуманна ойла ца еша, иза бусулнах бу шуна цо буьйцуш берш. ТӀаккха и шен нафсанца бен бала боцуш, шен нафсанца бен бала боцуш, ша мичара хьадоккху а, я ша мича дӀадохийта а пусар доцуш. Масалан, я хьарам хьанал ца къастош, эр ду-кх вай, масалан, зуламан царний хьа а доккху цо иза нахагара, даккха ца дезаш тайпана, даккха дезаш чул дукхо хьа а доккху цо нахагара. И шен по связям, шен безачарна, бевзачарна дӀасало цо иза. То есть иза зуламхо ву-кх иза. И паччахьа зуламхо ву шуна, то есть иштта, цхьа дакъа иштта хуьлу шуна боху цо. И цо оцу нахана хӀун моьтту боху цо. Иштта цхьа чӀогӀа куьйгаций бен держать ялаш яц моьтту царна и пачхьалкх. И цунах нах швахьа таӀоша, нахана тӀехьа цхьа ницкъ беша, ницкъ царний ца латтабича латта а лар бац моьтту цунна. То есть слабый человек для этого не годится олу оцу наха. Ткъа цунаха, то есть я писсага а не годится для этого, но дӀахоьцу цо ахча. Хьа а доккху цо нахигара, шорта. Йо, дӀа а хоьцу цо шорта. Иза цхьа дакъа ду шуна боху цо. Цунаха как бы цхьаболчарна пайда хила мега оцу нахах боху, но яра некъ бац шуна, Дела элча некъ бац шуна, я хила дезаг дац шуна боху цо. ШоллагӀа берша, цхьа Делах кхерар мелла чӀогӀа долуш хуьлу боху цо. ШоллагӀа йолу группа, Делах кхерар мелла чӀогӀа долуш хуьлу, тӀаккха и цхьадолу хьарам хӀуманаш Ӏад дуьту цара, и тӀаккха Делах кхера шаьш бохуша, то есть цхьадолу даже дан дезаш долу хӀуманаш ца до боху цара. ТӀаккха я цхьайолчу меттигахь политика хьалха а йоккхий, политика хьалха а йоккхий, яра ца дича йиш яц вай ола, даже хьарам далехьа а хӀума до цара, то есть как бы дозанаш лардаш бац уьш, дан ма дезара. Мелла Делах кхерар ду церан, нахана иштта зуламаш ца до цара, но как бы цхьа кхоччуш дац-кх церан Делах кхерар. И шайна цхьа маслахьат долчигахьа, шайна хьарам далехьа хӀума до цара, то есть и цхьа политика мегаш дацахьа, и шариӀат, Дала шариӀатехь магош дацахьа, цхьа хӀума до цара, и тӀаккха, я дан дезага, масала, яра, короче, яра хӀинца маслахьат дац, ола, хуьлийла иза, жихӀад Ӏаддитар хуьлийла иза, то есть шайна цхьа, шайн хьекъал хьалха доккхуша, шайн дагахь шаьш цхьа политика лелош бу бохуша, хӀуманаш лелоша, но у них лозунги что, типа, Делах кхерар ду, типа, цхьа исламский, му олу цунах, цхьа теченеш яц, тахана а ю-кх уьш. Иштта царах терра берш хуьлу шуна боху цо. ТӀаккха царах масал даладо цо, царна юкъахь, например, к ним относятся и хавариджи боху цо. У них тоже была богобоязненность, Делах кхерар церан дара. ТӀаккха, но цара шайна, масалан, шайн Ӏакъидат тӀе а доьжна, тӀе сверить дина и дин. Всё, яра хьарам ду, яра мегаш дац, я цхьа а маслахьат, не маслахьат, политик, у них нету такого. То есть яра политика царна догӀуш, даже Дела элчано, масалан, оцу керстанахана делла долу ахчанаш, кхидерг даже, оцу иштта хӀума де аьлча, цара хьарам ду олу цара, масалан. Ца магадо цара иза. То есть у них ограничено, наоборот, у них жёстко всё и ограничено. И цунах, то есть иштта а хуьлу боху цо группировкаш. И цунаха и мел дерг а цхьаьна тоха деза аьлла дуьйцу цо, масалш дахкош ду цо, то есть и мел дерг а хила ма деззара ца хилча гӀуллакх ма дара дӀа, ма хетта дӀагӀур дац аьлла, цу хӀуманна дуьйцу цо иза. ТӀаккха, то есть я чрезмерство яц динехь, я чрезмерство яц, например, в каких-то ограничениях, я неӀарш хьайоьлуш яц, массо а хӀуман хьанал хьарам ца къастуш. И алгӀаш ву иза. То есть цхьавега, то есть цхьавега иштта ограничивать деш, чрезмерность, чрезмерство лелош хул, цхьавега, наоборот, неӀарш хьайоьлуш хул полностью, массо а хӀуман, дуй политик, аьлчхьани, дуй любой хӀума магош, выборш, не выборш, массо а демократи, ша мел диг магош. ТӀаккха, амма цхьавега чисто, первый хьахвинаг чисто ши, короче, ши паччахьал дуьхьа хӀу а дийр долуш хул, хьанал-хьарам ца къастош. ТӀаккха вай я, боху цо, ахлу сунна вал джамаӀа, или, масалан, царна юккъахь умеренный группа ю шуна, боху цо, умеренный дин ду шуна, боху. Иза Дела элчан, алейхиссалату вассалам, дин ду шуна, цо хьадийнаг, цунна халифаш хьадийнаг, цунна накъостий тӀехь хиллаг, иза, уьш чи ахча дахьаш дар, политика цани, как бы, хила ма езар, политик вести еш, тӀаккха маслахьат долчахь маслахьат деш, зе долчахь, зе Ӏад дуьч, тӀаккха гӀотту ма дезар, дин дӀагӀоттош, мел долу дакъан цани, ши мел долу дакъан цани. То есть цхьадолу хӀумаш дӀакъовлуш, цхьадерш хьадоьллуш ца лелош, ша мел долу динна ма-дарра оживлять деша, Дала вайтина вайн элча ву шуна, цуьнан накъостий бу шуна, цуьнан царна Ӏамал йина шуна. Цундела вайна цаьргара масал ду шуна, бо. И цунаха политик аьлла, то есть дин цани, то есть религиозное, именно политическое государство кхоччуш хир яц шуна, бо цо, и хӀуманаш мел дига ца хилча. ХӀунда аьлча Дела элчана лелийна болу некъ ца хилча, иза кхоччуш хир дац шуна, боху цо. Ма хеттара дӀагӀур дац шуна, боху. И цунаха, масалан, цхьа маслахьат далехь, я оккха миска нах балехь, то есть маслахьат хьалха а доккхуша, и маслахьате хьаьжжина Ӏамал еша, дӀадахьа дезаш ду шуна и гӀуллакх, боху цо. Цул тӀаьхьа Дела элчано, алейхиссалату вассалам, Дела элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла ду, хьадис даьлла ду цо, и именно Хиракл вац, Геракл олу цунах, Алексей из римский паччахь. Цунна тӀе Абу Суфьян ваханчу хенахь цуьнга цо хеттанакх, яр, и шуна веана волу элчано хӀу де боху шуьга аьлла. К чему он призывает? Аьлла, аьлча Абу Суфьянс аьлла: «يأمرنا بالصلاة والصدقة والعفاف والصلة», аьлла-кха цо. И цу Дела элчано хьадеана долу хӀуманаш дийцана цо, и цуьнан политик муо ю хьажа гӀерташ хилла иза. Цо хӀу дуьйцуш ву те иза, цо коьрта дуьйцуш дерг хӀу ду хьуна? То есть к чему он призывает, именно главный дош хӀу ду аьлла, хатта аьлча, дийца аьлча, цо ламаз де боху цо шайга, Делах кхерар ду хьуна. Цул тӀаьхьа сагӀа ло боху цо, ахчан тӀехь къахьегар ду хьуна. То есть коммершал ю хьуна. Вал-афаф, боьхаллах ларле боху цо, то есть зинах ларле боху цо. ТӀаккха къиношах ларвалар ду хьуна. Цул тӀаьхьа вас-сила, и наха царна йолуш йолу юкъаметтиг тое боху цо, гергарло леладе боху цо. То есть вай хьовсича, и цо делла долу хаттара, цу хаттаран цунна жоп дезаш хилла, цунна ма-деззара жоп хилла, цунна и хьажа гӀерташ хилла иза. И хӀу саг ву те, к чему он призывает? И цунаха политик йовзуш волу саго делла долу хаттар, и цунаха цунна дезаш долу жоп хилла цунна. Массо агӀор, то есть мел йолла, цо аьлла долу диъ доша, диъ доша, то есть Ӏибадат царна доьззаг ду хьалхар дерг, цул тӀаьхьа дехнаш царна доьззаг ду, цул тӀаьхьа къинош царна доьззаг ду, цул тӀаьхьа наха царна юкъаметтиг, нахана юкъахь лелаш йолу юкъаметтиг ю. И вай хьовсича, он всё охватил. Иштта, и коммершал хьахийра цо, дӀо вай дуьйцучу хенахь, хила ма-веззара паччахь, хила ма-веззара паччахь, я амир, я цхьа хӀума карахь долуш волу саг коммерша хила веза, Делах кхера, вай майра хила веза, къонах хила веза, элира кхой. И цунаха и ши сифат массо а хенахь хьадалош ду Ӏелим наха. И коммершал ца хилча, йиш яц иштта волу саги. Ткъа оьшуш хенахь коммерш хила веза, оьшуш хенахь доьналла долуш хила веза, оьшуш хенахь мудрость хила еза цуьнгахь, и мел дерг а цуьнга ца хилча, дӀа ца дахьало цуьнга и гӀуллакх. И цул тӀаьхьа тӀаьхьаре олу цо, и, масалан, и нах, вайн хьагуш долу хӀуманца, и нах, то есть и нехан гӀуллакх керахь долуш болу, хуьлуш болу нах кхаа декъе бекъало, олу цо. То есть цхьа хӀума дӀадахьалар долуш, мелла а хотя бы. Игур хьалхара берша, уьш, шай, масалан, цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, шайна а оьгӀазгабоьлху уьш, шайна цхьа хӀума Ӏоттаделча, шайна а оьгӀазгабоьлху уьш, шайн динанна а оьгӀазгабоьлху уьш. То есть, например, цхьа хӀума тӀеӀоттаделла, хьан сий тӀе кхойдан цхьа. То есть шена а оьгӀазгавойту иза, тӀаккха динан тӀе кхойдан, динана оьгӀазгӀа вода из. То есть иза, масалан, Дела элча санна вац из. То есть шен сийна оьгӀазгӀа вогӀа везаш вацар из, динана оьгӀазгӀа вогӀа везаш вар из. ТӀаккха цхьаболу нах хуьлу, боху цо. Я шайна оьгӀаз ца боьлхуш, я динана оьгӀаз ца боьлхуш. Вообще цхьа бесхарактерный, хьакхарчий санна. То есть уьш цхьанна хӀуманна пайдана бац, боху цо. И кхоалгӀа берш, уьш Дела элчан, алейхиссалату вассалам, суннатехь берш бу. Уьш шайна цхьа хӀума шай хьокъехь хьакхаделча оьгӀаз ца боьлхуш, лично хьуна цхьа хӀума аьлча. Амма Дела хьокъехь я Дела динна хьокъехь аьлча оьгӀаз боьлхуш, аьлла цо. Иза Дела элчан, алейхиссалату вассалам, хьадисехь деана ду, Ӏайшата дийцина, Ӏайшата боху: Дела элчано, алейхиссалату вассалам, шен дахарехь цхьанна шен лайна тоьхна ма яц, боху цо, я шен зудчунна тоьхна ма яц цо, я шен акхаронна тоьхна ма яц цо. То есть куьг ца айдина, боху цо, цхьана хӀуманна тӀе. Делан некъа тӀехь джихӀад дечу хенахь бен цхьана хӀуманна тоьхна ма вац иза, боху цо. «ولا نيل منه شيء فانتقم لنفسه قط». И Дела элчано шена цхьа хӀума аьллачу хенахь, шена хьо колдун ву, я хьо наха динарг ву, я хьарваьлла ву, шена хьокъехь шен сий тӀе кхоьчучу хенахь цкъа а чӀир ца эцнера цу хӀуманах, боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанхьа. Иштта хила везаш ву цхьа хӀума керахь долуш волу, цхьа хӀума леладан гӀерташ волу боьрша саг. ХӀунда аьлча цунна хаа деза шена хӀума олуш нах хир буй. Да ты, хьо наьха динарг бохуш, именно хьан сифаташ хьехош, хьо яра ву аьлла, хьо иштта ву аьлла, именно хьуна цхьа Ӏоттар шен гӀерташ. Именно хьайн лично хӀума дуй, лично, не цхьа нахаца доьзна хӀума, а лично хӀума эр ду иза, аьлла, и Дела элчана аьлла хилча кхечарна илла-билла эр ду иза. И цунах Дела элчано цкъа а шена чӀир оьцуш ца хилла боху, шена аьлла долу хӀуманна. «Илла ан тунтахака хьуруматуллахи Ӏазза ва джалла». Амма боху цо, Ӏайшата, Делан доза хадийча, Дела элча цхьанне ца вевзар боху. То есть лом хилар цунах боху, Делан доза хадийча. «Фа иза интухикат хьуруматуллахи Ӏазза ва джалла лам якъум ли гӀадабихи». И цунна оьгӀазло саца а ца лора боху, Делан динан тӀекхойдинчул тӀаьхьа. И цхьанна дега успокоить валаш вацар боху, я сацалуш вацар иза боху, и цунна дуьхьал цхьанна агӀор хӀума ца карадора боху, Дела элчан оьгӀазлонна дуьхьал хӀума ца карадора боху, иза Делан хьокъехь оьгӀазгӀа вахча. И цунаха иштта хила везаш ву бусалба саг. Цхьа хӀума керахь долуша, цхьа хӀума леладан гӀерташ, иза, масалан, шена хӀума аьлча, динан хӀума аьлча, оьгӀазгӀа иза вочу валахь цо дозанаш хедор ду. Вай дуьххьара хьахинарг вара-кх иза. Цунаха, тахана, масалан, хьуна цхьа хӀума аьлла, ахь цхьаъ вогӀу, ван цхьаъ вуьйр ву хьо, паччахь ву, масалан, хьуна цхьа хӀума олу цхьаммо. Хьо, масалан, лоха ву хьо, метр 50 бен вац хьо, ву дан гӀерташ ву олий, масалан. ТӀаккха иштта хилча, ахь, масалан, расси а цхьаъ вуьйр ву, Делан доза хадийна, масалан. Цунаха и хӀуманаш довза дезаш ду цу сагана. ТӀаккха хьо бесхарактерный хилча, ахь Делан дин тӀекхойча хӀума а дийр дац вообще. А, хӀума а дацара, амма дӀалейта элчанна а бохуш, дӀалелар ву хьо. И цунаха вай Делан элча санна хила дезаш ду, Делан элчан суннатехь даза дезаш ду, оцу хӀуманна тӀехь а даже. То есть хьайн личный хӀуманна тӀехь Ӏад буьту ахь нах, хьайн сий тӀе, хьайн лично хьох доьзна долу хӀуманна тӀехь нах Ӏад буьту ахьа, я оьгӀаз ца вода хьо, амма Делан дин тӀехьа, Делан доза хадийнехьа, оцу метта тӀехьа лом хуьлу хьох дуй. ТӀаккха цхьа вега хуьлу боху цо, четвёртый вега хуьлу, но иза ма цхьа общий списать долуш валийна цо, шена оьгӀазгӀа воцуш, Делан динан оьгӀаз ца воцуш. То есть иза, и кхара царах цхьаннах вац-кх иза. Иза цхьанна хӀуманна пайдана вац хьуна боху цо. Иза санна яра иггура боьхург ву хьуна боху. То есть даже вообще оьгӀаз ца воцучул а хуже ву хьуна боху. Шен дегӀан оьгӀаз а воцуша, Делан динан оьгӀаз ца воцуш. И цунаха вая кхера ма-деззара Делах кхераша, вая дала дезачун дӀа а луш, эца дезачунгара хьа а оьцуш, хьанал дерг дан а деш, хьарам дерг Ӏад а дуьтуш, Делан хьокъехь долуш долу, Делан динан хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь оьгӀазгӀа а боьлхуш, вай хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь къинтӀера довлуш, вай хуьлахьа, боху цо. Иза, оцу метта тӀехьа вай гӀуллакх дӀагӀур ду шуна боху. Делан суннат, Делан элчан суннат иза ду шуна боху цо. Яра иза кхоччуш дерг, самма цӀена дерг иза ду шуна боху. Цундела вай иштта хилахьа, вай гӀуллакх дӀагӀур ду шуна боху. ТӀаккха и кху тӀехьа Ибн Таймияса ахчан хьокъехь долуш долу къамел дӀадерзадо. Цул тӀехьа боху цо, яра ша мел дийцина долу, хӀинца оккхуза хьакхаччалц, 11 урокехь вай дийцинарг, вай мел дийцинарг ахчан хьокъехь дара шуна боху ша дуьххьара жайна дӀаволочу хенахь, «Инна Аллаха яъмурукум ан туаддул аманати ила ахлиха», аьлла, хьахдира-кх вай цхьа аят. И сийлахь волчу Аллаха Дала сурат Ниса чохь деана долу. Сийлахь волчу Аллаха Дала шуьга боху шуна аманаташ дӀакхачаде. Шен ахӀлу болчу, шен ахӀлан дӀакхачаде аманат боху вайга Дала. И аманат вай дӀадуьйладелира, лакхахьара тӀера дӀакхачадар, бугӀера хьала хьалакхачадар аманат дийцира-кх вай. И мел долу, и аманат чу хьокъехь дара вай дийцинарг. Аманатта мас тайпана хуьлура дийцира вай, ахчан тӀехь дерг дийцира вай, ницкъ тӀехь дерг дийцира вай, тӀа должность тӀехь дерг дийцира вай. И тӀа мел дерг дийцинчул тӀаьхьа, кхул тӀаьхьа Ибн Таймия уже оцу шолгӀа долу дакъан, аятан шолгӀа долу дакъе дехьа волу: «Ва иза хьакамтум байнан наси ан тахкуму бил Ӏадл», аьлла. И шаьш нахана юкъахь хьукум деш шу хилахьа, нийсо лелаелаш аьлла Дала, нийсонца хьукум делаш аьлла, оцу шолгӀа долу дакъа ду-кх оцу аса аяте. Цу тӀе дехьа волу иза тахана дуьйна дахьа. И цунах вай вукху дарсера дуьйна дахьа, 12-гӀа йолу дарсера дуьйна дахьа, хьукмах лаьцна дуьйцур ду, нахана юкъахь хьукум дар, иза муха хуьлу, хьукум, хьукман царна доьзна дерг мел дерг хьахор ду-кх цо. Валлаху таӀала аӀлам. Ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммадин ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин.